Peumo. Peumo. Muy bueno para la oveja, igual el peumo. Sí, po. Para los parásitos. Ya, claro. Entonces, igual sirve para itrofill kutran, no solamente las personas. Sí, po. Nieiñ ta tuchi taiñ eletew, elchen pikeiñ ta iñchiñ, Ngünechen, ka femngechi ngünemapun kom, femngechi ta elkeetew ta iñchiñ, tüfachi mapu mew, feymew ta iñchiñ ta mapuche pingey. Welu kom dungu mapuche pinmu ta kom dungu ta tripay. Tripay ta chumngechi kiñ mongeael mapuche, chumngechi taiñ feleael. Femi tati. Felerkey feychi dungu ka. Mülelu kam ngenngelu dungu mew, fey ka femngechi eli ñi lawentucheael, lawenkuwünngechi che eli, müley ta pu machi, müley ta pu püñeñelchefe, pu lawentuchefe, pu ngütamchefe, kom pichiken taiñ elngen, taiñ kimün, taiñ dapiafiel kutrankülechi che. Kom iñchiñ taiñ chengen ka femngechi kutrankiyiñ tati. Kulliñ ka kutrankiy, kiñeke mew dengüll kom tukukan kutrannagkiy ka, ka femngechi mapu rewall ka femngechi kutrannagkiy. 7. Welu mülelu kam ka femngechi müley ta ngenngelu lelfün mew, mapu mew, ngen wingkul, ngen mapu, müley ñi eletew, müley ñi dapinieetew. Feymu ka femngechi müley ta lawen, itrofill lawen müley, nag lelfün mew, nag mapu mew, müley ta kachu lawen, müley ta anümka lawen müley, tapülngey lawen, peshkiñngetuy lawen, folilngetuy, kom femngechi lawen tati, mamüllngetuy lawen. Pele ka müley lawen, pelemu, komu müley lawen, itrofill püle müley ta lawen tati. Kiñe anümka mu itrofill kutran mu müleki ta lawentuwal ta che tati. Ka müley witrun ko, ka müley kurantu mapu, ka fey müta ka llüküm lawenki ta elpelu ñi lawen. Iñchiñ taiñ mapuchengen ka femngechi ngillatuiñ ka femngen, fey ka kiñeke mew mongelcheael, tremolcheael, fey ka femngechi lawen reke mülekey taiñ dungun, taiñ ngillatunma. Ka femngen kiñeke mew trüpuralikiyiñ, ngillatuñmakefiyiñ, ülkantuñmakefiyiñ ta llangkolelu, kutrankülelu, ka femngechi fey lawenmangekey reke taiñ neyen. Iñchiñ taiñ chengen am fey relelenolu kam taiñ felen, ka femngechi müley taiñ eletew, müley taiñ chekünuetew, feymu, fey, feychi dungu mu llafkeyiñ tati, mongekeyiñ, tremotukeyiñ, ka femngechi kom iñchiñ ta kichu kichungeiñ taiñ tu lawenal tati. Le ngünen ka fey kakerume antü yenieayngün tüfachi dungu, wefwefngey ta weke machi kom, fey kom iñchiñchi taiñ pu mapuchengen wiño witramtuafuiñ taiñ mapuche lawentun, kichu taiñ mongewe. Kom che kimfule tati chem anümka ñi mülen püllelel ñi ruka mu engün, kichu kichu amu entu lawenmeafuyngün, kichu kichu lawentukawafuyngün ta kimniekafule engün chemu ñi konken ta lawen chem kutran mew, ka femngechi upenufule ñi ngillatun engün, upenufule ñi fürenien pingelechi lawen, eymi müta reküluwan fachantü pingefule tati, fey inaye kom mongelekaafuiñ ka. Rumeñma ta poyefiñ, ayüfiñ, feymew ta ñi mapu mew ta chike ta petu ta ngünenien ta mafisa mapu. Femi tati. Fey ta fentepupey ta yu. Fentepupey ka.